ایٹم سادی جند بھی راضی نہیں مت کی چار گئی۔ سادی شیرازی۔ ہاں۔ شیرازی زور ادر واب۔ اوئے۔ واہ، واہ، گرم۔ سادی شاعر ہے۔ سادی شاعر ہے۔ ہاں۔ شی پنداشت ستمگر که جفا بر ما کرد. بر گردن او بماند و بر ما بگذشت. کاشکی۔ تسلیت پہ منظور جان۔ منظور جان تسلیت چیئے؟ سادی شی کاسے سنگت بیتا۔ مرد نکونام نمیرد هرگز، مرده آن است. انا، اے نئے سادی آ۔ کجام ئے؟ سادی دنے کجام ئے؟ کجام ئے؟ سادی شی کہ بسی 30 سال بردم عجب در این پارسی۔ دیکھ چی چی؟ اے ابوالقاسم فردوسی شریف ہے کیا؟ حوض ماهی؟ ها؟ آواز بیتا۔ اے آواز بیتا۔ مئے سنگت تو لوگ ءَ، من استاد اتکیں۔ ادا، اے چوٹ چی ہو؟ نشست کتا یا نہیں گیس؟ ہاں؟ تو شے۔ چیزاں چی چوٹ ہے؟ ہاں۔ ما وہ نبستا۔ بلے اتمالا نشست کتا۔ چوٹ ہے۔ چو مزن ہے۔ چے ہاکا چڑ بیتے میں آجرا چ۔ نہیں، آجرا سفالے۔ ہاں۔ بچارے نے۔ بیش تو کرے۔ شنم چی آرگے کریم خان زان۔ در نے، سادے باید بلان وزیر دور بدی برے بڑدا چم قدیم میں چیان وڑا نا۔ تا گوشے۔ او۔ دری نے؟ در من دا نا۔ ہاں؟ منی اول رندے تو پیدا کن۔ اے، چو بڑد، چو متر دیارا؟ باز ہے۔ تا گوشے۔ یعنی بادشاہی کلاتی بیت تو باید برز بکنن کہ دشمنی چیز۔ بے تو اس کسے اس تئی قدر در مقایسے با ایشی چارے۔ اے استاد نسیم ہے نا، این چکے ہیں جا۔ نیچے چار دے۔ بچو۔ سک برے۔ خوب، خوب، خوب۔ یہ وجہ یک قدیمی ہاں؟ جاگہ تاریخی میں موشو ملک ہے۔ ہاں، تو چیز زیادہ رکھی ہے، اور پروانے۔ ادا چھ، ہاں۔ دولت تقریباً کم کم ہوتی، ٹائٹی پولی ادا چھ گری۔ ہاں۔ بلے ہزینے کی اس طرح بات بکنتی، آ طور نہ کنتی۔ مثلاً سجیں درو باپ کشانی فرسودے بیگاں۔ چون سال رندے کلن نشست ہیں۔ واقعی۔ تو چیز ہے؟ شباب فرسودے بیگیں کلن نا۔ ہاں۔ چون سال رند کلن چھ بینا رو۔ سر کتے دودان ڈوک۔ چھ تخت جمشید وڑا۔ اے صاحبانو؟ اے آ۔ چہ دارا چہ اڈ کتگ نا؟ اے دارا چہ اڈ۔ پٹ چشی دار نے؟ استاد واللہ نہ کہ من تور لیدری ہوں، نہ کہ من شیراز ہے، من اول رندے تو گوت بیت چارگا چیز چیز۔ اے باغ انی ہاں؟ او۔ تلی باغ چہ قدیم بیتا؟ واللہ نہ۔ بلے چہ درچ کدی، کدی می درچ کنے؟ اے باغ کدی من اچو نہ بیتا، بلے یک درچ بیتا وتی وڑا۔ تو شے۔ آ درچ کے بورتگا۔ ہاں۔ انی بلے ہما جاگہ ہے دیگه لاتے درچ کے کشتا۔ بشک نقشہ۔ تو فکر کن، پورو تو فکر کن، ہما زمانگ ء چو نشتگے، دار تراشتگاں، چو ڈچینتگاں تش۔ ہاں، زمانگ ء ہر کاری است، دل ء داتا، حوصلہ ء داتا، ہڈے کتا نا۔ شمشے شنچر تو؟ نہیں، نہیں۔ نی دستگاہ انسان نی حوصلہ گپتا، انسان نی احساس گپتا۔ چی دارے؟ اصلاً یوز موز گندگا، یہ نبیتگا انگے نا؟ او۔ اصلاً ادا پادشاہ نشتا بیتا ہوتی۔ یوز بیتگا۔ نبیتگا آٹی۔ بیتگا۔ نبیتگا۔ بیتگا۔ برادر، ما آٹی بیتگا نا، منا جس کا۔ نبیتگا۔ آ دنیا نے پائپ نبیتگا، اوز بیتا۔ ایچے پک سنگے گا۔ ما آٹی ما اڈے کتگا چا۔ دیگه چیزی بیت، کارایی آوزے نہ بیت، بلکہ شاید دیگه چیز حساب کتابی چیزی بیت، کارداری چیزی ہر تل اٹھ کے جالا نہیں دیتے کہ جستے کتے ملک حال احوال کہ تو چی کتا۔ این نقشہ شونگو۔ این نقشہ پاک بے گایا۔ آؤ۔ آؤ۔ آیا، آیا، نسیم بھائی، دار تو۔ دار۔ اے سنگ عجب سنگ اے۔ اے دار۔ سنگ۔ دار تو۔ آؤ۔ جی کوٹی کوٹی، ہاں؟ او۔ واحد، واحد نا۔ ہر وزیر، ہر مجید صاحب۔ واہ، ارے واہ۔ شوق ہے۔ وش نا۔ ڈن اش دے بڑی لوگ چاری۔ معمار ہم انچیں بیتگ رنگ دوست نہ۔ چو نقش و نگار و لوگ و ساختمان ء کنگ معمار ء ہیال ء بستگی ء۔ معمار ء ہیال ء رنگا رنگی وشیں ہیالے بیتگ۔ بس ترا افسردگی بیتگ، ڈن ء کارا بیتگ نا۔ ہاں۔ اتکگے لوگ ء چارتگ کہ افسردگی اسپانی ء درو گار بیتگ۔ واقعی۔ مہربان بیتگ لوگ ء۔ ہاں۔ اے چو کریم خان زانت چی؟ ہاں۔ اے چونیں انگریز اے؟ کئے؟ اے سورمید۔ اناں؟ ہاں۔ اے قدیمہ اے؟ اناں، قدیمہ نہ اے، کچا، کچا، اوٹاں چارے؟ ہاں۔ نظامی انگریز اے۔ نقشدار بیتا۔ ہاں۔ من چی کہ من زمان گئے گا، یہ زمان نہ، ما دیسی تو پنجاب۔ بازار واقعی جوڑ۔ خوش ساک مزن ہے۔ یکی چا دراجتریں بازار آنے۔ او۔ چی سربستے بازار آنے۔ آ اسپان ہے مزن ہے، کرمان ہے مزن ہے۔ اے دوربین چا؟ استاد، تو بازارش ڈن ء در بیائیں۔ ما بچار یک جاتے انتخاب کنیں، ما جاتا رہیں۔ موبائل نہ دے۔ چپ رہیں، انشاءاللہ چپ یک جگہ کٹی۔ چپ ساک مزنے۔ نہ، راست۔ راست، راست، راست۔ پھر اجازت نہیں، نہیں والا۔ چلو۔ اے، منی والا اتمنی کلپ گرے اجازہ نہیں تو کر۔ کیا استاد؟ دشوی کجا؟ اچھا، بیا، بیا۔ تائی لازے کہ شما میکرو اورتے من دیما پاکنا آپی نے۔ ما اتکے شیراز، شیراز توکا ما یک روچ سنگتاں چکرتی، مرشی کے روچا ما شتا بیتی کے۔ با، سادی جگہ یا۔ او سادی چرند ما اتکیں بازار وکیل ءَ، من استاد نسیم، مئے سنگت شتاں لوگ ءَ، شی گلمول مٹین ءَ۔ انی اتکیں حرم شاہ چراغ، چی ہم چی نام ہے کہ ما اتکیں دشوی نہیں تو خیر۔ ادا اتکیں یہ حرم ہے، شمارا پیشی ہم دارے نی۔ استاد، سقاخانہ یعنی چی؟ ہاں؟ سقاخانے۔ سقاخانہ۔ سری کے تو چیز پچ کناں، چادر سرا کناں رو حرم توکا۔ ہاں؟ سر در برو آپ ورگ جاگہ ءَ وا۔ اے، منی نا، اے پیسرا انچو بیتا، تابلو نہ بدلینتگے۔ منی آپ پوری ہمدا کتگے۔ تو سے۔ اے بیتا دیگہ، برے۔ مشتا آرام ہمشے۔ نا، نا، اے ہمیں سقاخانے، ما چی ہمشہ آپ ورگ جاگہ گشتے۔ مشی، مشی۔ حرم توکا او دے۔ توکے موزے وش ڈڈے۔ حرمے؟ او۔ موزہ چی اے؟ موزہ، انچی چتگیں زمان میں آرتے ایر کتوں، شی قدیمی ہیں۔ اوئے۔ ہاں، موزہ وت، درو انچی نا۔ چیز مثلاً مرچی چتگے دارے گپت تئی وڑا۔ ہاں۔ یہ قدیمی ہے۔ من وڑا نامی چکی دیں، پلانی ہے۔ وہ سازی وش مزنے نے۔ ہاں۔ یہ پاپا جنگو بہترین وشی پنجو درت کیا۔ سک وشی درت کیا۔ نہیں لکے دا چند ہفتے پیش، چند وقت پیش، بس سکے ناگواریں واقعے پیش اتکگا۔ کجا؟ ہمدا۔ چی تیا؟ ہاں، موزے ہوئیں۔ اور استاد نسیم، جاگہ نامی حرم شاہ چراغ، شیراز توکے۔ اور شاہ چراغ البتہ ہم مشہور ہے، وتی بلوچانی شاہ چراغ ہیں۔ شاہ چراغ ہے؟ ہاں نا۔ واہ، واقعی۔ اگر چی بھی نام بدلیں تا شاہ چراغ کو تم۔ قبر نہیں۔ تو کرو کلو؟ تو کرو، وہ منا تر میں لگا کلو۔ شاہ چراغ میں تو ناکزت کی۔ اوکے۔ چمپلا من تو ایر کنے 2000 چمپلا دار کے گرا منی والا۔ چمپل تو کاغذ ابھی، ہاں؟ چمپل تو کاغذ کنے نہیں، ادا ایر کنے۔ نقدی گون 2000 ترا؟ نہ، کارت نہ۔ سلام۔ پانی۔ آره. خیلی ممنون. قربان شما. کفش‌دار 28. میرے گوشی ہے۔ اچھا۔ چوشیں ہو۔ شیشے۔ ہاں؟ وشکیں چیزے۔ واہ رے واہ۔ کابش تو کیا؟ یہاں دیگہ چار۔ سر مدل مدل یاں دیگہ۔ اصلاً تو چطور لچت کنتش؟ دعای ونتا۔ ادا چوبی شاہی بیتگاں، بزرگ بیتگاں، ادا ولی بیتگاں، چوبی ہما مردمان چا کہ مثلاً آپ کورے نے تچگا بیتا، ہاں۔ چا لانکی جتا کورا، کورے آپ اوشتاتا۔ واقعی۔ انچے بزرگ آ۔ سک شو والا ہے نا۔ اچھا۔ پرو کہکشانے۔ کل فزیک دانانی پرو وارد فضای پنچ بعدی بیتی۔ سکے عجیب چیزے۔ ہاں؟ اے بلا آنی رنگی آن دیگہ نا؟ ٹکر ٹکر جدا جدا ہے۔ چونی جگہ، وشی جگہ نے؟ یار، ما تو مرو میں۔ من دن چی مزہ آئی دات؟ عجیب اڈے کتگا۔ وش اڈے کتگا۔ شوقیں جاگہ یے بیرا۔ چمپلا کرے۔ جدا چہ مذہبی جاگہ بیگا، من اس فرق نہ کہ شوقیں جاگہ یے، وشیں ایسے است۔ زیارت شش توکا ما پشتا من نسیم شتے شمارا پیش داشت۔ زیارت شاہ چراغ یا بلوچی حساب بوشیں شاہ چراغ۔ نی دا موزے شاہ چراغ۔ شاہ چراغ۔ بلوچی حساب تو شاہ چراغ۔ نی دا موزے است، بریں موزے شمارا پیش دارے۔ اے موزے، موزے۔ موزے پول لوٹی۔ اوئے۔ واللہ۔ تچو۔ سچی چیز اڈے کتگا۔ پول بگرا؟ نہ، نہ، پول مگرا، سنبھالنت، پول کمو گرنت۔ ہاں۔ کسانے کسانے چیز۔ ہاں۔ مثلاً بالفرض مثلاً ہر کسی رو باجی ہزینہ بدن، کیا چیز شتر بہ سنبھالی۔ واقعی۔ ان سے 10000، خالی نسا 50000۔ اے چی، اے چوری کا؟ ہاں۔ اے چی؟ کبلے؟ یا نا۔ اے کبلے، اے سررندے؟ بچے، اے سررند تئی است مرتا کازا۔ اے سررندے نہیں۔ اے چی اے؟ اے لٹے؟ اے ہما حضرت موسیٰ لٹے نا۔ چوب گردو با روکش نقره. آرے، جنگ ٹیم ہے گا۔ آ جہل تو بکن نے، یہ بور سوا کا ہے؟ نہیں، یہ بھی ڈننا۔ یہ ہم چہ موزے، موزے آ خاصی چیز نیست۔ نی اے کجا رے؟ چیرے آپ بہ ورے؟ آپ بہ ورے۔ وہ تو چتران چیرا۔ چن چیرا؟ اے، چتر ما گوشاں۔ چتر؟ او منی اللہ، چتران چیرا آپ ما شما ورن۔ او۔ پدا اڑے داش در کائیں رے، اللہ امید۔ بچکن کرو۔ واپس۔ نی برنامہ اڑے کہ ما شما رے تہران۔ اے! اے تہران۔ میشه دوباره گاه. تہران وش۔ ما شی یا مثلاً باندا لوٹو دش در دے۔ ہاں۔ ما شما یہ شپا در کن یا بیگاہ، کہ ہمزمان برسے۔ تو چی کنے؟ پہلے لوگ لوٹی نا۔ پہلے لوگ لوٹی۔ پدا یا گو نام کو لوگ۔ یا گو مردم مان لوگ وڑ دی تو وڑ کنے نبی اور آخر ما مجبور وت وڑ۔ واقعی۔ آخر سرک شما نہ تو توڑا ما وت کان دیما پا۔ واقعی۔ برے نو۔ مرچی حافظیہ، بریں فاتحہ ایمانی حافظ قبر سرک۔ ہمشے؟ او، سعدیہ کا شتی کے گلا کنے۔ سعدی کندگا تو سگا ہے۔ اور ہے؟ چپس سے لگے۔ پدا۔ سنگتاں، ما ہمشی کہ شما چاروکتے اتکیں شیراز ءَ چہ چابہار، شیراز ءَ چکرتے۔ لہتے جگہ شما یک لوڑتے، لہتے جگہ اور نہ تے، اورتے باقی جگہ۔ یہ تہران ہے۔ اے کاظم ہے۔ اے نسیم ہے۔ آئے داتے۔ اشی، اشی، خدا۔ اچھا، بریں۔ ہاں، گوشے بجنی۔